Kehidupan Sarinah nang kurang mampu dengan tempat tinggal nang kurang layak mulai mendapatkan perhatian dari berbagai elemen termasuk jua warga Banjarmasin. Salah satunya anggota DPRD Banjarmasin nang mengunjungi kediaman Sarinah di Jalan Ahmad Yani kilometer 4,5 Komplek Bulan Mas Banjarmasin Timur, baisukan Minggu 20 Januari 2019. Kehidupan Sarinah nang kurang mampu dengan tempat tinggal nang kurang layak mulai mendapat perhatian dari berbagai elemen termasuk jua warga Banjarmasin. Salah satunya anggota DPRD Banjarmasin Awan Subarkah nang mengunjungi kediaman Sarinah di Jalan Ahmad Yani, Pal 4,5, Komplek Bulan Mas Banjarmasin Timur, baisukan Minggu 20 Januari 2019. Keprihatinan politisi PKS nang telah memberikan bantuan ini pun disambut dengan penuh kegembiraan oleh Sarinah. Pak, Pian ke sana, Pak. Sini, Pak. Sini, Pak. Nah. Mungkin lagi di pelawar tadi. Ya, sambil salaman, Bu. Salaman, Bu. Sip. Awan Subarkah wayah ditakoni Prima TV memadahakan, bila kondisi rumah ini sudah sangat kada layak huni, seharusnya instansi terkait secepatnya melakukan bantuan untuk mengatasi permasalahan nang telah dialami janda nang menghidupi lima urang anaknya ini. Menurut Sarinah, ujar Awan Subarkah, mereka tinggal di rumah tersebut sudah hampir 20 tahun. Agar rumah ini tetap berdiri tegap, mereka, ujar Awan Subarkah, menopangnya dengan berbagai kayu di setiap sudut-sudut rumah. Setelah kita meninjau secara langsung kondisi Ibu Sarinah, rumah beliau seperti apa, memang sangat memprihatinkan ya. Dan tentunya kita pedulilah kepada beliau supaya mudah-mudahan Ibu Sarinah ini bisa segera terentaskan dari kondisi rumah yang sangat memprihatinkan ini, yang tidak layak, rumah yang tidak layak. Karena itulah maka saya secara pribadi ya dengan rasa peduli memberi bantuan sesuai dengan kemampuan sejumlah sembako dan sejumlah dana kepada beliau. Mudah-mudahan bisa bermanfaat bagi Ibu Sarinah dan keluarga.